ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป๋นสรณะตี้ปึง ขอกราบแนบไตร่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอารามเน่อ เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธาสาธุชนคนดีตังหลายเนาะ ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้า อาวาศรัทธาตินจ้องห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจ๊ยิงตังหลาย อันเป๋นกิลานานุปถากสันนิบาตต้านเค้า ตี้ได้เปิดเครื่องฮับวิทยุช่วงตอนบ่ายวันนี้เนาะ รายการสารธรรมยามแลงเนาะ เดี๋ยวขอเมตตาเวลาแป๊บเดียวก่อนเน่อ ศรัทธาเน่อ เมตตาบารมีตามหลวงป้อเปิ้นมานี่เนาะ ก็เดี๋ยวแป๊บเดียวเน่อ นะ ตุ๊ลุงก็ไปปันป้อนหื้อเปิ้น แต่ว่านี่เปิ้นก็ทำบุญตาน ทุกวันตี้ 23 ของเดือนเปิ้นจะตานหาครูบาอินตาเนาะ ลำเดือนนี้ช่วงนี้เปิ้นก็หยุดยั้ง เพราะว่าโรคระบาด เปิ้นก็จัดภายในเปิ้นนะ ขอขอบคุณตังสถานีวิทยุ ในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเนาะ ก็มีสถานีวิทยุชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลขวงเปา อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เด้อ ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อสาวา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ สถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหิน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ สถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่มวัดบุพาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุชุมชนคนนาน้อย จังหวัดน่าน FM 91.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ สถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอสันป่าตองเนอะ หกสถานีด้วยกัน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ยังโชงไปกำสุมาตวยเนาะ ก็มาฮับโชงสัญญาณ ฟังรายการสารธรรมยามแลงเนาะ ภาคตอนบ่าย ดำเนินรายการโดยตนตัวแห่งอาตมาภาพเก่ากระผม ตุลุงหนันชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ เสียงก็ยังปกติเต๊ะ เตอเนอร์สถานผูกไทยดีอันนี้ ฝานหนาว ดองน้ำอุ่นกินกันไป ฉันกันไปตามตี้เปิ้นบอกเล่ามา ปิญญาติบยาจันทร์ก็เริ่มดีมาตัวน้อย แต่ก็เสียงยังปกติเตอนะ อู้จ๋ากันไป วันนี้เป๋นวันพระวันศีลเนอ ศรัทธาญาติโยม ศีลใหญ่ศีลหลวงแต๊ ๆ วันนี้แต่ว่าเป๋นเดือน 10 เตอเดียวนี่นะเนาะ ก็จะเป๋นวันเข้าพรรษาแล้วกะ วันนี้ก็เป๋นวันเดือนศีล เดือน 10 ขึ้น 15 ค่ำนะ ลุกนี่ไปแถมเดือนนี่ก็เดือนเขาจะเข้าพรรษานะเนาะ ศรัทธาญาติโยม ลุกนี่ไปแถมหนึ่งเดือน ปู๊นวันตี้ 24 กรกฎา เป๋นวันเข้าพรรษา ศรัทธาญาติโยมตังหลายก็จะได้จ๋ำศีลภาวนานอนวัดนอนวากันเนี่ยกะนะ วันนี้ก็เป๋นวันพลัสตี้ 24 มิถุนา วันนี้นี่เปิ้นลากผาสาทเนอ เปิ้นอาราธนาสรีระ ลางอันไล่ดวงวิญญาณของครูบาตื้อนะ นอนผาสาทเมรุใหม่กันวันเนี่ยนะ แต่ทุกคืนนั้นเปิ้นก็จะมีทำบุญฟังเตสน์ฟังธรรม ไปกู้คืน กู้คืน จ๋นเถิงคืนวันตี้ 26 เนาะ คืนสุดท้าย 27 ก็เปิ้นจะมีก๋านประกอบพิธีประชุมเพลิงตี้วัดขวงเป้าเนอะ ขวงเป้า อำเภอจอมตองเนาะ อาตมาก็ได้เอาพระธรรมเตสนามานี่เนาะ ก็จะตั้งอกตั้งใจ๋เตสนาตาม โอ้ เวลาตุ๊ลุงเป๋นเลอะ เวลาตึงเป๋นเลอะเป๋นเต๋อนะ ก็ว่ากันไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เจ้าก็ ปีกเวลาไปกำหนึ่ง ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะได้เอาธรรมเตสนาของตุ๊อุ้ย หลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธรรมโม และก็ต้านพระอาจ๋ารย์สมเพชร ปัญญาโน นะ เปิ้นได้มอบหมายถวายมา เป๋นธรรมบรรยายเนอะ ศรัทธาเนอะ เรื่องเกิดแก่เจ็บต๋ายนี่แหละนะ เรื่องเกิดแก่เจ็บต๋าย แล้วก็ ชั่วโมงตี้สองก็จะมาเล่านิทาน นิทานจาดก วันนี้เสนอเรื่อง ตักกะมหาบัณฑิต นี่ ก็เป๋นตี้น่าสนใจ๋เหมือนกั๋นเนอะ ตักกะมหาบัณฑิต ลองฟังก่อนเนาะ อ้าว จะเตสน์ธรรมบรรยายกั๋นเนอะลุงเนอะ อยู่ก็หื้อเขาเสียดาย ต๋ายก็หื้อเขาคิดถึง นี่ว่าจื้อธรรมนะ เตสน์สำหรับในงานศพกล้ามหยังก็ได้นะ เป๋นธรรมสอนเนอะ ตั้งนะโมไว้ก่อนเน้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เย ปะมัตตา ยะถา มะตา ติ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพก็จักได้แสดงธรรม อันเป๋นสัจธรรมอันล้ำค่าขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสมือนนำดวงประทีปมาส่อง ช่วยส่องตางเดินแห่งชีวิต ฟังแล้วก็ได้เกิดความ คิดสะกิดใจ ความสงสัยก็จะหมดไป เกิดความสว่างไสวด้วยสติปัญญา ในฐานะตี้พวกเฮาเจ้าปุทธ ยึดถือวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีสืบทอดกันมา แต่บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย มาตราบถึงทุกวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คนในพื้นตี้ล้านนาของเฮาเน้อ เมื่อมีเหตุการณ์ คนตี้เปิ้นอยู่ในหมู่บ้านเฮาก็ดี เปิ้นลุ่มหายต๋ายจาก พลัดพรากจากกั๋นไป คนผู้นั้นจะเป๋นคนดี อาจจะเป๋นคนดีมีจนอย่างใดก็ต๋ามเนาะ ก่อนตี้เฮาจะได้เอาสรีระร่างของเปิ้นเนี่ยไปฌาปนกิจเผาไฟ ตังเจ้าภาพแล้วก็สายเครือญาติพี่น้อง ก็จะต้องนึกถึงกำว่าบุญก่อนเน้อ นึกถึงกำว่าทำบุญก่อนอื่น ก่อนอื่นได้ทั้งมวล ทั้งๆ ตี้ว่าคนตี้ต๋ายไปนั้น ขณะตี้มีลมหายใจ๋อยู่ เขาก็บ่เกยนะ บ่เกยฮู้ว่า เข้าใจ๋ว่าคำว่าบุญ บ่เกยเข้าใจ๋คำว่าบุญ หรือว่าบ่เกยยกมือไหว้พระ ต๋อนตี้พระฟัง พระเตสน์น้ำเตสน์ธรรมสักครั้งเดียวก็ต๋าม ผู้ยังอยู่เบื้องหลังก็จ๋ำเป๋นจะต้องกระทำ เพราะเป๋นจารีตประเพณี ฉะนั้นศรัทธาป้อออกแม่ออก ศรัทธา สาธุชนตังหลายเนาะ เมื่อเฮามีก๋านต๋ายก๋านเกิดขึ้นนะ จึงมีก๋านไปนิมนต์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้า มาทำพิธี มาเตสน์ มาสวด เปื้ออุทิศบุญกุศลไปหื้อผู้ต๋าย แล้วก็ขอหื้อศรัทธาป้อแม่ปี้น้องตี้มาร่วมทำบุญ ตั้งอกตั้งใจ๋สดับฮับฟังในโอกาสต่อไป ในสำหรับในลำดับต่อนี้ไป อาตมาภาพก็จักได้กล่าวถึงเรื่องต๋ายเนาะ กล่าวถึงเรื่องต๋าย คนเฮาทุกคนทุกท่าน พอได้ยินกำว่าต๋ายก็สะดุ้งตกใจ๋ เพราะว่าเป๋นกำตี้มันบ่สดชื่น บ่ลื่นหู นะ เป๋นกำอัปมงคล บ่เป๋นสิริมงคล แก่ก๋านตี้ได้ยินได้ฟังเนาะ ยิ่งคนตี้ต๋ายนั้นเป๋นปี้น้องเกี่ยวข้องกับเป๋นวงศาคณาญาติเฮาก็ดีนะ เป๋นตี้เคารพนับถือ ก็หื้อเสียใจ๋ โศกเศร้า สลดใจ๋ สลดหดหู่ใจ๋ ก็บ่มีใผนะตี้จะอยากต๋ายเนาะ ตรงกั๋นข้ามก็อยากจะเป๋นเหมือนกั๋นหมด อยากอยู่ แทบทุกคนตี้ว่า เพราะว่าธาตุแท้ของคนเฮาเนี่ย อยากจะอยู่แล้วนะ อยากจะอยู่กั๋นอยู่แล้ว อยากจะเป๋นเจ้า อยากจะเป๋นนาย อยากจะเป๋นผู้ตี้มีศักดิ์ศรี มีเกียรติ มีจื่อ มีเสียง นะ อยากหื้อคนอื่นยกย่องสรรเสริญ ยกย่อง ว่าอันอยากเด่นอยากดังอี้นะ อยากมั่งมีเป๋นเศรษฐี มีเงินมีทอง บางผู้บางคนนั้นเปิ้นก็ฝันปรารถนาเล้อเลิศ อยากจะไปเกิดเป๋นเตวดาอี้ก็มีนะ อยากจะเกิดเป๋นเตวดา บนสวรรค์ปู้นก็มีนะ อาจจะปรารถนาอย่างใดก็ต๋ามนะ เปิ้นว่า ขอหื้อสาธุชนติดตามเรื่องต๋าย จะได้มีคุณหัก เป๋นลำดับต่อไป คำว่าต๋ายเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มีความหมายกว้างขวางปอสมควรเนาะ สรุปปอเข้าใจ๋ความก็นึกเถิงสิ่งตี้ไร้วิญญาณ ไร้วิญญาณไปแล้ว สิ้นลมหายใจ๋ หมดความฮู้สึกนะ หมดความฮู้สึก หมดความ หนาวเย็นเจ็บปวด แต่ว่าโดยความจริงแล้วนะ ตางพระพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า มนุษย์คนเฮานี่ ถึงจะยังมีลมหายใจ๋อยู่ก็ต๋าม ก็จื้อว่าต๋ายไปเหมือนกั๋นวะ ต๋ายไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย หมายความว่าจั่งใด เพราะว่าอายุวัยแห่งก๋านเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันไปต๋ามกาลเวลาเนาะ ศรัทธาเนาะ ไปต๋ามกาลเวลา จากละอ่อน นอนอยู่ในอู่นอนแบเบาะ นอนในเปลโตแดงๆ ก็ต๋ายจากหั้นก๋ายเป๋นเด็กทารก ตี้เป๋นเด็กโตขึ้นมาแล้ว ต๋ายจากเป๋นเด็กโตแล้วก็มาเป๋นวัยรุ่น เป๋นหนุ่มเป๋นสาวกั๋นเนี่ย มาเป๋นวัยหนุ่มวัยสาว ต๋ายจากวัยรุ่นจากหนุ่มสาวแล้วก็มาเป๋นวัยกลางคนเนี่ย กลางคน ต๋ายจากวัยกลางคนก็มาเป๋นคนวัยชราเฒ่าแก่แลหมอนมา เนี่ย เป๋นสภาพเช่นนี้ทุกคนเหมือนกั๋นหมดนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ยกตั๋วอย่างเนาะ บางคนนี่เกิดมานี่ก็มีโรคภัยไข้เจ็บนะ เพราะว่าใหญ่เข้ามา โตเข้ามา จากหนุ่มจากแก่ จากกลางคนไปเป๋นเฒ่ามา ฮู้มีฮู้มอหมดละ เจ็บหัวเข่าแข้งขา มันเป๋นโรคประจ๋ำเนาะ จะต้องประสบพบเจอเหมือนกั๋นหมด บ่มีใผตี้จะสามารถหยุดยั้งอยู่คงตี้ได้ บ่สามารถตี้จะหื้อสภาพเดิมกลับคืนมาสู่เป๋นเด็ก แล้วก็สู่เป๋นวัยรุ่นวัยหนุ่มวัยสาวได้ ดังบาลีรับรองไว้ว่า อัจจยันติ กาลตะละยันติ รัตติโย วาโย คุนา อนุปุพพัง จะหันตินะ แปลความว่า วันคืนย่อมล่วงไป ล่วงไป กาลเวลาย่อมผ่านไป ผ่านไป ชีวิตของเฮา วัยของเฮาก็ย่อมละลำดับไปเตื้อน้อย เตื้อน้อย ดังนี้เน้อ ป้อแม่ปี้น้องศรัทธาญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาตังหลายเนาะ คงเข้าใจ๋แห่งความจริง เป๋นสัจธรรมเนาะ บ่มีข้อสงสัย แม้แต่อวัยวะในตั๋วของเฮาเองนะ เช่นว่าผิวหนังตี้เกยเต่งตึงเนาะ นะ ตี้เกยเต่งตึง ผุดผ่องเป๋นยองใหญ่ นะ น่าฮัก น่าทะนุถนอม ก็ก๋ายมากับ ก๋ายมาเหี่ยวย่นไป นี่ นะ หย่อนยานตกกะ ผมก็เหมือนกั๋น ผมก็เกยดกดำงาม ยามเมื่อหนุ่ม ยามเมื่อสาว ก็ก๋ายเป๋นผมสีขาวนะ ดำก็ขาว ก๋ายเป๋นขาวเหมือนดอกเหล้านี่ ถึงจะเอาสีมาย้อม นะ ก็เป๋นเพียงพลางต๋าได้ชั่วครั้งชั่วคราวนะ ก็บ่สามารถตี้จะฝืนสังขารไปได้เนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ บ่สามารถตี้จะฝืนสังขารไปได้ ต๋าตี้เกยหันผ่อแจ้ง ถนัดถนีชัดเจ น ผ่อใก้ผ่อไก๋ ก็ก๋ายเป๋นฝ้าฟางมัวมืด มืดมัวไปนะ ต้องใส่แว่นขยายสายต๋าก่อน เหมือนกับตุ๊ลุงนี่นะ คันถ้าว่าบ่ได้ใส่แว่นเนี่ย โอ๊ย อ่านธรรมนี่บ่ได้แต๊ ศรัทธาเนาะ ต๋าตี้สองนี่ มันต้องใส่แว่นนะหลวง นะ เมื่อก่อนนี่มันต้องใส่แว่นเนาะ เมื่อก่อนนี่มันต้องใส่แว่น บ่ได้แส่ฮูคิมนี่จัดเน็ดอะ ปอนนอนแล้วนะ ค่ำคืนนะ พี่ต๋ายแม่อยู่ห้องลุก นาน มาแส่ฮูคิม เฮ้ย แม่กำลังลุกมาแส่ฮูคิมอยู่เนี่ยนะ เฮ้ย ตะอี้ก็บ่ได้เออ ไอ้วะ มาว่าคุณเฒ่า แหมหน่อยสูตึงแต่ฮู้ก็ฮู้ แหมเดี๋ยวนี้นี่ กำได้ใส่แว่นนี่ โธ่ ไอ้ยายพรนี่วันเน็ตแล้วได้ ยายพรน่ะนะ ยายพรร้องบัวแดงข้างกำแพงอะนะ เปิ้นว่าตาก็ดีว่ะ หูก็ดี ไม่ใช่ทางสแตนเลส ไม่เคยเบิ่งมันหน่อย หูที่เคยฟังได้ยินถนัดถนีชัดเจน ก็กลับกลายเป็นตึงโหนกหลุ ลึงโหนกไป ยังหย่อนย่านหมด ตึงอย่างเดียวคือหูอะ มันใจเต่งตึงนะ มันตึง หูตึงไปเนาะ ก็หมดปัญญาที่จะอ้อนวอนเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หื้อศีลบุญ เปิดทวงกรรมสิทธิ์ของเก่า ของเฮาคืนมาเหมือนหนุ่มเหมือนสาวเหมือนเดิม ฉะนั้นสิ่งนั้นก็จากเฮาไปนะ สิ่งนั้นจื้อว่าตายจากเฮาไปแล้ว นี่ อย่าแต่ว่าสรีระร่างกายของเฮาเลย คนเฮาที่มีชีวิตอยู่ ที่มีชีวิตจิตใจอยู่ แต่เฮาก็กระทำกรรมชั่ว ประมาทขาดสติก็มี นะ พระพุทธองค์น่ะทรงตรัสเป็นภาษาบาลีรับรองไว้ว่า เย ปมัตตา ยถามัตตา บุคคลใดก็ตามเนอะ อยู่โดยความประมาทนี่นะ อยู่โดยความประมาทขาดสติ ก็ได้ชื่อว่าตายทั้งเป็น นี่ ตายทั้งเป็น เอาพอแล้วเปิ้นขี่รถก้า ขี่รถเครื่องก้า ขี่รถยนต์ก็ตาม ขับรถโว้ยจะได้ก็ตามเถอะนะ ว่าตัวมัจจุราชตัวมันแท้น่ะ มันได้ขี่โว้ยแท้ๆ นะ มันเกิดออกตังหน้าพวกนี้ อันมัจจุราชนั่นน่ะ เปิ้นว่า ปวดโตคุณเก่งแล้วนี่ก็ไป ไปก่อนหมดแล้วนี่นะ มันต้องว่าหมออีอ่ะ คุณเก่งแล้วนี่เปิ้นก็ยังไปหมดแล้ว นั่น เช่น แต่บางคนก็จำพวกเกิดมาโลมสังคมโลก มีลมหายใจอยู่ มีลมหายใจอยู่ แต่มีคนส่วนโลมสังคมเนี่ย ปากันชิงชังรังเกียจวะ นะ ขยะแขยง จื่อเสียงก็เหม็นคลุ้งกระจายไปทั่ว แบบนี้เรียกว่าตายตึงเป็น นี่ เป็นคนที่เอาเปรียบสังคม ฉ้อโกงนะ ฉ้อฉล กลโกง ข่มเหง เต็งเต็ก เบียดเบียน ลงอำนาจบาดใหญ่ กดในคองอนในกระดูก ทุบตีจี้ปล้นดู ทุบตีจี้ปล้น ทุจริต ผิดศีล ผิดธรรมหลายชนิดนี่นะ เปิ้นว่าใจเป๋นบาป แต่ปากเป๋นธรรมอยู่ หรือสมัยนี้ คนประเภทนี้ เปิ้นว่าโง่งมจมอยู่กับยา กับสิ่งเสพติดต่างๆ ก็ดี เรียกว่า ตายทั้งเป็นเหมือนกัน ร่ำรวยอยู่บุญกองเงินกองทองของเปิ้น มนุษย์เดียวกันที่เปิ้นทุกข์ยากนะ วุ่นวายมาสู่สุจริตคนดีนะ มีประวัติชั่วร้ายเหี้ยมโหด ยายได้ยิน ได้ฟัง ก็คลั่นคลาม อีโน คลั่นคลาม เหม็นกระช่อนไปทั่วทุกมุมเมืองนะ บ่อยากอยู่ใกล้คนดี คนดีก็บ่อยากจะอยู่ใกล้ บ่พึงปรารถนา ปากันบิดหน้าหนีวะ มีกำโบราณ ภาษิตโบราณบ้านเฮาบทหนึ่งเปิ้นว่า เว้นหมาหื้อปอศอก เว้นวอกหื้อปอวา แต่ว่าเว้นคุณปาลาคุณพาลนี่นะ เปิ้นว่าหื้อไกลร้อยโยชน์พันโยชน์ เปิ้นว่าทรชนคนชั่ว ถ้าว่าอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามเนอะ สุจริตชนคนดีนั้นก็เป๋นอันว่าบ่เป๋นอันทำมาหากิน บ่มีความสุข แม้ยามพักผ่อนหลับนอนก็ยังหวาดผวาอยู่นะ เปิ้นว่าภาพชั่วลา ร้าย ภาพชั่วร้าย คอยหลอนหลอกรบกวนประสาทเหมือนผีหลอก เหมือนผีหลอกหลอน บุคคลประเภทนี้ ถ้าเขาได้รับเคราะห์อีเนาะ อีนะ ถ้าว่าเขาได้รับเคราะห์กรรมลำบาก พินาศฉิบหายก็ดี ตาย ตายหายสูญเมื่อใดก็ดี มีแต่คุณจะยกมือสาธุอีหรอก โมทนายินดีปรีดาอีหว่า โกรธตี้เปิ้นจะฟื้นมาเบียดเบียนข่มเหง หื้อคนอื่นเปิ้นเดือดร้อนแถมนี่นะ คนชั่วตาย มีความยินดี สาปแช่ง แผ่นดินก็จะสูงขึ้น ดังจะได้ยกอุทาหรณ์นะ มาหื้อสาธุชนฟังดังต่อไป มื้อนานมาแล้วเนอะ มีพญาเจ้าเมือง ครองบ้านครองเมือง ด้วยความใจดำอำมหิต ปกครองประชาราษฎร์ ไร้เมตตาธรรม ใจ๊อำนาจข่มเหงเต็งเต็ก รีไถกดขี่ข่มเหงว่า เป๋นตี้เก๋งโก๋ของไพร่ฟ้าประชาราษฎร์เป๋นอันมาก ต่างด่าแจ้งว่า หื้อต๋ายวันต๋ายคืน ทหารอยู่เวรเฝ้าประตู๋เมืองคนหนึ่งเนี่ยนะ เวลาเปิ้นจะเข้าจะออกก็ฮ้อง ทหารนี่ก็เลกหาผีหาต๋า ซาตาน มาหักคอพญาหื้อต๋าย วันหนึ่งหลายร้อยครั้ง เพราะว่าเปิ้นอยู่ในฐานะตี้ว่าปิดเปิดประตู๋ ตึงวันตึงวัน คันว่าพญาเจ้าเมืองจะผ่านเข้าผ่านออกก็ฮ้อง ฮ้องนายทหารนี่ แล้วก็เอาบากอกวัดโหมัน โป๊ก เอาบากอกวัดโหเปิ้นทุกครั้ง โหปูดโหโน เข้าก็วัด ออกก็วัดนี่ จุนว่าน้ำต๋าลื่นหลั่น เป๋นประจ๋ำ ก๋านเวลาผ่านไป กำต๋ามทันว่าพญาเจ้าเมืองต๋นนั้นก็เลย ต๋ายโดยปัจจุบันทันด่วน ไพร่ฟ้าประชาชน เมื่อทราบข่าวก็ว่าพญาเจ้าเมืองนั้นเปิ้นได้ถึงเสียแก่ความต๋าย ก็ปากั๋นยินดีว่า ยินดีปรีดา บ่มีไผเสียดายอาลัย มีคำพังเพย บ้านเฮาเปิ้น ว่าแต่บทหนึ่งว่า อยู่หื้อเขาเสียดาย ต๋ายหื้อเปิ้นกึ๊ดตึงหา อันนี้จื้อธรรมเนอะ นะ อยู่หื้อเปิ้นเสียดาย ต๋ายหื้อเปิ้นกึ๊ดตึงหาเนี่ย เพราะว่าผู้ตี้อัน ต๋ายไปน่ะ เพราะผู้ต๋ายน่ะมีคุณงามความดี มีประโยชน์ เป๋นตี้ปึงปะอาศัยของสังคม มีความเสียสละอบอ้อมอารีนะ ใจ๋บุญสุนตาน เป๋นตี้ฮักเคารพของวงศ์วรรณ สา ตังสาคณะญาติ แล้วก็บุคคลทั่วไปตวยนะ เป๋นบุคคลสำคัญ มีความสำคัญในหมู่บ้าน ในตำบล ในอำเภอนี่นะเนาะ เมื่อแตกก๋ายทำลายขันไปแล้ว ต่างก็มีคุณอาลัยเศร้าโศกเสียใจ ต่างพร่ำพรรณนาถึงคุณงามความดี บ่เหือดหายเนอะ นะ เพราะว่าพร้อมกั๋นอุทิศทำบุญส่งไปหื้อดวงวิญญาณ ไปสู่สุคตินะ ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ อันนี้ก็คือคนดีตี้เปิ้นต๋ายไป ตี้เปิ้นต๋ายไปแต่ลาง ต๋ายไปแต่เฉพาะลาง แต่ว่าความดีนั้นบ่ต๋ายไปตวยนะ ดังบาลีธรรมเปิ้นบอกไว้ว่า รูปังจีรติ มัจจานัง นามโคตตัง นจีรติ รูปร่างกายย่อมย่อยยับไป ส่วนจื่อเสียงโคตรตระกูลหาสูญหายไปไม่ ฉะนั้นศรัทธาสาธุชนตังหลาย นะ ทุกคนนี่เฮาก็จะต้องต๋ายเหมือนกั๋นหมด ว่าเจ้าว่าข้า แต่ต้องต๋ายแบบมีเกียรตินะ มีประวัติตี้ดีงาม ฝากไว้หื้อโลกไว้นะ ความดีอันนี้ก็บ่ใจ้ว่าอยู่ตี้อันเนื้อหนัง หากอยู่ตี้ ก๋านกระทำ มีศีลธรรมตี้ทุกคนได้กระทำสร้างไว้ เป๋นมรดกดังได้ชี้แจงมา ก็พอสมควรแก่กาลเวลา ก็จะสมมุติยุติลงปงไว้เพียงเต้าอี้ เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี ้ สาธุ จบ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อันนี้เป๋นธรรมกล่อมนะ ธรรมตุ๊อุ้ยเขา ธรรมอาจารย์สมเพชรเขาเนี่ย เปิ้นได้ถวายมาหื้อตุ๊ลุง ก็พยายามเนาะ มันซ้ำกั๋นพองก็อ่านไป ศรัทธาเนาะ เหมือนกับเปิ้นได้ตั้งอกตั้งใจ๋ หื้ออันถวายมานะ ตอนนั้นก็ศรัทธาญาติโยมก็ได้ฟังกันไป บุญกุศลก็ขอให้อันได้ปกปักรักษาให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขเน้อ ฟังน้ำฟังธรรมกันไป ตุ๊ลุงก็ยังมีธรรมอยู่นะ แต่มันแตนก็พุกเจ้าจะเตแถมนะ เพราะว่ากำเดียวนี่ก็จะได้มีเล่านิทานแถมสองเรื่องด้วยกันนะ นิทานธรรมเน้อศรัทธาเนาะ เสียงก็ยังปกติเตอนะ แต่ใจมันโหม ที่จริงเนี่ยจะหื้อเณรหลักมาแตนก็ได้นะ แต่ว่าพวกนี้เปิ้นถึงจะมาอยู่แล้ว พระอาจารย์เณรหลักนะ แต่ตุ๊ลุงก็ถึงไปไหนนะ ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็ว่าเฝ้าสถานีเนอะตุ๊ลุงอี้นะ ตุ๊ลุงก็ฮับชง เฝ้าสถานี เพราะว่า อาจารย์พระครูเปิ้นไปอันโรม โรมอันอาราธนาศพครูบาตื้อนะ สู่พระศาสตร์เมนใหม่ เปิ้นก็เริ่มว่าเนี่ย โอ้ วันนี้บรรยากาศปิ้นใจมันฮ้อนแท้ บดตะไคร่วันคำกำลังมาแดดนี่นะดู กำลังมาแดดนี่นะ ก็ขอขอบคุณ กับศรัทธาญาติโยม เดี๋ยวก็ขาดขั้นตอนไปหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็จะบ่ลืมกันเนอะศรัทธาเนอะ วันที่ 25 มิถุนานี่ที่วัดดอยแก้วนะ ไผจะไห้จะฮ้อม ตุ่นผ้าป่า สายตังเฮาก็ดี ตังฝางก็ดี ตังลำปางก็ดี ตังเวียงป่าเป่านี่เปิ้นตั้งกันละนะ วัดไหนก็ตุ่นหนึ่งตุ่นหนึ่ง ตังเฮานี่ก็จะมีหลายอยู่นะ ที่เปิ้นจะไปกัน ไผจะไห้จะฮ้อมก็แจ้งความจำนงไปที่อาจารย์พระครูเปิ้นก็ได้ วันที่ 25 เนาะ หลังจากที่เฮาได้เข้าพรรษา วันนี้วันศีลนี่นะ เหมือนกับวันนี้แอ้ วันนี้วันศีล วันนี้เฮาก็ด่ากับกำพุกก็ไปนี่นะ ไปที่วัดดอยนางแก้ว เปิ้นจะไปตานศาลา เปิ้นจะไปตานผ้าป่ากัน โอ้ คนจะหลายเนอะ เนาะ ได้ยินว่าน้องเบลเขาก็จะไปนะ คุณแม่กันดาเขาก็จะไปเนาะ ไปปะกับปุ้นน่ะเนอะ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมไผจะโรมทำบุญต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์เนอะ ของพระมหาสมชาติ เปิ้นก็จะเอาไปปลูกในวันเข้าพรรษาเหมือนกันเนาะ ตุ่นไม้พระเจ้าห้าพระองค์เนี่ย เปิ้นจะปลูก 199 ก็ตุ่นละ 100 บาทก็เจิญได้เนอะ ตางเมืองฝางก็ไปจดที่แม่จงดี เปิ้นว่าได้ 66 แล้วว่าดู เปิ้นกำหนดว่าจะหื้อถึง 100 ตุ่นนี่นะ แม่สีทอนนี่ แถมนั้นแม่สีทอน เปรมจิต ที่อันหนองโบชัยปราการ แล้วก็สายตางอันแม่เพ็ญขาวเตี้ย ตางเวียงหนองหล่อง แถมสะพานบุญเนาะ ก็เจิญกันได้เนอะ แล้วก็ไผจะปิ้นเจ้าภาพตานปูนซีเมนต์เทปื้น เท ปื้นโฮงโคของวัดสันเมิงเนอะ ปูนถุงละ 100 ก็ติดต่อสอบถามได้เนอะ ติดต่อได้ที่สามเณรเอาลักษณ์ก็ดี ที่สะพานบุญที่แม่เพ็ญขาวเตี้ยเขาก็ดี แม่สีทอนเขาดี ก็เจิญกันได้เด้อ ติดตามกันได้นะ อ้าว ตอนนี้ไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เสียงก็หายไป หายไป ก็จะเปลี่ยนบรรยากาศรอบแรกให้กันเนาะ ช่วงแรกเนี่ยก็กำเดียวจะได้ลาคืนของปอดมนะ บ้านทุ่งเรดิโอเปิ้นถวายมา 1 ชั่วโมง ตอนนี้ไผที่ฟังในคืนปอดมก็ดี จะโทรเข้ามาเนอะ ก็โทรมาที่เบอร์โทร 089 955 6506 ก็โทรมาได้นะ แล้วกำเดียวก็จะได้ขอบคุณตางคืนปอดม พักกึ่งในกำหนึ่ง แล้วกำเดียวก็ชั่วโมงที่สอง ก็จะมาเล่านิทานแถมสองเรื่อง จากนั้นก็จะเปิดสายยาวหน่อยเนอะศรัทธาเนาะ ตางโจยตุ๊ลุง เพราะว่าตุ๊ลุงเสียงหาย จะอ้อมเสียงไว้พุกเจ้าได้ไหมกะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เออ แม่จันนะ เออ ตะคืนโทรยังไม่หล่อมทัน เออ แต่กะ เออ แม่จันเลื่อนใส เออ ดีละ ดีละ โทร ดีละกะ ดีว่าไปตัวอาจารย์ไปอะ เออ ไป อ๋อ ก่อน ตุ๊ลุงก็เปิดรอฮับตั้งเมื่อ 11 โมงครึ่งอะ แต่เปิ้นพยายามเข้าอยู่ที่นำ ยิ้มหู้นะ ก็ทุกคนโทรมาบอกว่า อันนั้น ส่งไลน์ก็บ่อ่าน โทรก็บ่ฮับ เอง เออ นั่นก็เปิ้นโทรมาก็ไม่ได้ฮับอะ แล้วก็พอดีตุ๊ลุงก็ กับแม่จันเอี้ย ดีแล้ว แม่จันก็ต้องโทรสายตรงมาเลยเอี้ย มันแน่นอนเนาะ เอ อ อันติดต่อตกลงได้เนี่ย โทรหาค่ำนี่ ก็เปิดรอฮับเปิ้นได้มา 11 โมงครึ่งอะนะแม่ แล้วก็ เออ เปิ้นเสริมสัญญาณบ่ได้ ไปจะหื้อหมดเลย กำเดียวมันขึ้นได้เลยน่ะ แต่หลังจากแม่โทรมานะ กำเดียวก็ เออ ขึ้นได้เลย ปิดทั้งรูปได้แล้ว ต้นไม้ห้าพระองค์ แม่จันก็เอาห้าต้นนะนะ โอ้ ดูห้าต้นก็ 500 โอ้ แม่จันนี่ตาเด้อ ก็ดีเนอะ เอาหื้อลูกหื้อหลานคนต้นคนต้นเนี่ยเนาะ เออ คันมาขี่คายก็ปะกันปู้นเนอะ วันที่ 25 นะเนาะ ปู้นอากาศ ได้นางแก้ว ปะไปหื้อกันปู้นอากาศ อ๋อ พร้อมรายชื่อเนาะ แต่กะ แต่กะ ชัดเจนนี่เนอะตุ๊ลุง โอ้ ขอบคุณแม่จันนักๆเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ กองสะเบงเข้ามาแล้ว วันที่ 25 นี่มันเดือดร้อนแล้วดู แม่จันเปิ้นเอาข้าวตุ้มขนมมาด้วย วันหอดู โห เออ วันนั้นนะกะ วันเขา เอา เจริญปอนโยม เจริญปอน เจ้า นมัสการเจ้าตุ๊ลุงน้อง เอ อ แม่อยู่ไหน แม่สีนวลน่ะ แม่สีนวล อยู่ แม่จุม สันม่วง แม่อายนี่เจ้า อันนี้แม่สีนวลเนาะ เจ้านี่แม่จุมนี่ สีจุมนี่ แม่สีนวลทั้งแม่สีจุมน่ะ แล้วแม่สีจุมเป็นงานขาวดำปุ้น แล้วนี่มาเดี๋ยวนี่ มาฟังตุ๊ลุงยองเนี่ย อันนี้แม่สีนวลเนาะ เจ้า สีนวลสีจุม เจ้าเนี่ยก็มันโทรมาได้ เจ้า เจ้านี่ก็โทรมา สันตุ่นโมงเนี่ย เจ้า สันม่วงแม่อายเนี่ย แต่กะ เจ้า แม่อาย ฟังเด้อ บุกเจ้าก็ฟังดำเนอะ เจ้า นมัสการเจ้า สาธุ บุกก็โทรมาแถมนะ เจ้า ไม่ต้องเกรงใจ โทรมาติ๊กๆ ก็ พี่น้องตังปูนนำเนาะ สันตุ่นมือเขาเนาะ สันห่าง สันโค้ง เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุงครับ อันนี้ตังใดจ๊ะ เวียงป่าเป้าอะ เวียงป่าเป้าอะ ว่าปะ ครับ ปะหลวง ปะหลวงวินกะ ครับ ครับ โอ้ ปะหลวงวิน เฮ้ย สวัสดีเจ้ากับกันน่ะ มันตันตอนแรกเนาะ เจ้าขายแม่นเต้เหรอ เจ้านี่ใส่ ฟังเด้อ สันหยังก็ สันขี้เหล็กเนาะ ครับ สันขี้เหล็ก สันขี้เหล็ก สันขี้เหล็กเวียงป่าเป้า แม่น โอ้ อีกอะ ฟังโทรมาอีกอะเนาะ ครับ ครับ เนี่ย โทรตลอดอะ มันประสานเขา ประสานหมู่ เทวดาแล้วอะ พยายามกดมาหมั่นๆ ถึงได้เนาะ ขอบคุณ ครับ ปะหลวงวินเนอะ ไปจ้า ปะหลวงวินเปิ้นก็อยู่ปู้นสันขี้เหล็กนะ เวียงป่าเป้า เจริญปอน กราบไหว้สาครับหลวง โอ้ มาแล้ว สามเณรเอารักของเฮา มาแล้ว เจ้าแต่เจ้าได้ยินชื่ออยู่ แต่ว่าโทรบ่ตานเปิ้น เมื่อเจ้าแต่เจ้า นั่นกะ เปิ้นแซวมาในปีพิสมัยอะ นั่นกะ ว่าแต่กับเปิ้นว่าอัน มาเนอะ อันกดบ่ตาน วันนี้มาแล้วเนอะ ใส่คือแล้วเนอะ มันพุกซ้ำจะมาอีกอะ มันพุกซ้ำจะมาในวันศุกร์เหรอ วันพุกก็มาแถม ถ้าหลวงลุงบอกล่วงหน้าก่อนจะว่าเสี่ยงบ่พบไปท่าก็จะไป จะไปเนอะ แต่เจ้าอะ นั่นกะ หลวงลุงบอกว่าใจหรอก อันเพราะว่าก็เตือนกันละก็ได้หือ อันพระอาจารย์เน้นหลักมาแตนเนี่ยเนาะ อันนั้น แล้วก็มาใส่น้ำอันนั้นอันนี้ไป ก็ฝนก็ตกเนาะ ก็เลยลืมเลยเวลามา นั่นเตอะเนาะ เลยบริหารเวลาไป ว่าไปอะหยังนะ จะไปแตนเฮ้อ ในช่วงที่ อย่างก็ใครมีเตื้อก็ได้ แม่นๆ แต่กะ คันเปิ้นอยู่ก็ ศรัท ธาญาติโยมจะเข้าใจผิดแหมละ ผิดแหละ อันนี้เดี๋ยวพึ่งปาอาศัยกัน แน่แก่เนาะ เพราะว่ามันบริหารเวลาแตนกัน เนอะ ถ้าว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะ 25 กรกฎาคม วันเข้าพรรษา ก็ไปปะกับคุณเนอะ แต่กันเนาะ ไปกับป้อเล็กหนอเนาะ เจเจครับ ครับ นั่นแหละครับ ศรีภรรยาเปิ้นแหม ว่าจะไปเหรอ หมดแล้วในกันมีป้อเล็กหนอครับ พระอาจารย์เน้นหลักก็บ่ได้ปิก นั่นเนาะ ไปเปิ้นกะ ทุ่งโป่งอะ เมืองปานอะ ครับ ครับ เมืองปานนะ ทุ่งโป่ง อันนั้นไง อันนี้ก็จะ ถ้าว่าอย่าได้ก็จะไปอีกอะ มัน มันภัยมันมีนะ มันจะหื้อนะ ไปไหนก็มีกะปวนตันละโห ว่าแล้วนี่เจเจไปหลายจางอย่า นั่นไง เจเจไปหลายจาง เจ้าตุ๊ลุง ไปตัวเอง นะโห ไปก็ไปเอา ไปหลายจางไว้ รถจะไปแล้ว ครับผม เป็นกำลังใจเสมอครับ หลวงลุง ขอบคุณเนอะ นี่ครับ สามเณรเอารักปัญโยนันท์เนอะ วัดสันเหมิง 0899556506 แถม 5 นาทีเนอะ เจริญปอน ค่ะ ไหว้สาเจ้า อันนี้ตังใดจ๊ะ แม่หลวงอะ บ้านดอยน้อยเนี่ยจ้ะ โอ้ แม่ครัว เจ้า แม่ครัว แม่ ฮอดสามต้น โอ้ ดีกะ ดีกะ เจ้า ได้สามต้น เอาให้ลูกให้หลาน ให้เพื่อน อันตีอันโอนไปปุ้นนะ เจ้า เงินเปิ้นให้โอนก่อนวันที่ 20 จ้ะ ที่ 20 เดือนหน้าพุ้นน่ะ ดีกะ เจ้า ดีกะ มาดอยหมอน้อย ได้ไปแอวที่พุ้นอยู่น้อง เออ วันนั้นก็ไปกะเนาะ เจ้า ขอบคุณแม่ครูหลายๆ เจ้า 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 สาธุ แม่ครูฟองจันทร์ เขียวหน่อเมือง บ้านดอยน้อย เจ้านี่เปิ้นก็มาวัดนะ เจ้านี่เปิ้นก็มาฮอมเหมือนกัน เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เออ แม่เพ็ญนะ เจ้า แม่เพ็ญ ชัดเจน ไหว้สาตุ๊ลุงเด้อ เออ แม่เพ็ญขาวเตี้ย สะพานบุญนะ เจ้า สะพานบุญเด้อ ปุ้นน่ะ จะฝากเน้นไปเด้อ เออ เป็นหยัง เป็นหยัง แต่ชื่อเนาะ เออ คนสู้ชีวิต ไหว้สา เจ้านะ คนสู้ชีวิต เจริญปอน เอ้า เข้ามาแถม 089-955-6506 ไปลำคาญเสียงกันเถอะเนอะ ผูกทัดเดีย เจริญปอน เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่นางอ้วนมา แล้ว เจ้า ฟังอยู่นะเจ้า เออ ฟังเจ้าละกะ เจ้า ฟังเจ้าละตรงนั้น ลอง ฟังแล้ว กองข้าว มาใกล้เนาะ มาอยู่ ลองกองข้าว ชัดเจนดีนะตุ๊ลุง โอ้ ขอบคุณหลายๆ นะแม่นางเด้อ แม่นางโอน ลองกองข้าว เป็นกำลังใจให้เนอะ ปันหอมปันหาย อยู่ดีมีสุข อยู่ค้ำจูปูจา เป็นลมโพลมไส้ลูกหลานกันต่อไป เจริญปอน นมัสการครับ โอ้ครับ โอ้ ตังใดจ๊ะ ปอนั้น ปางหม้อครับ ปางหม้อ ปางหม้อมีตังใด พุทธอุทยานครับ พุทธอุทยานปางหม้อครับ ปางหม้อนี่อำเภอเชียงดาว อำเภอเชียงดาวกะ โอ้ เชียงดาวได้ยินนี่ โอ้ ได้ยินครับ อันนี้ รายการของคุณอาจารย์วิศวะน่ะ เออ ช่อง 4 อะไร 47570 น่ะ อันนี้เป็นเจ้าบ้านก็ว่าเป็นตุ๊เจ้า พระคุณเจ้าฮะ โอ้ เป็นพระคุณเจ้าอะ ปางหม้อ โอ้ พระคุณเจ้า หลวงพ่อสบายดีเนาะ เออ สบายดีครับ อันอยู่มา นมัสการครับ โอ้ อันอยู่ปางหม้อเนาะ ครับ ที่อำเภอสิงห์นะ ที่ตรงพุทธอุทยานนะ อ๋อ ก็อันเชียงดาว พุทธอุทยาน เออ เออ โอ้ อีกอะ ผมคนภาคกลางอะ โอ้ คนภาคกลางเนาะ สมุทรสงคราม อ๋อ สมุทรสงคราม นมัสการครับ โอ้ ขอบคุณเนอะครับ ไหว้สานะครับเนอะ นมัสการครับ เออ พระคุณเจ้า โอ้ ตุ๊เจ้า เปิ้นก็ฟังนะ ไปถึงปางหม้อเหมือนกันนะ มันจะของไก่นะ เชียงดาวนะ ดู เจริญปอน กราบนมัสการเจ้า เจ้าลุง อ๋อ โยมพิสมัยเนาะ เจ้า พระอาจารย์ปางหม้อ พระอาจารย์กฤษ อาจารย์ปางหม้อ เชียงดาว ปิงปองเชียงดาวเจ้า เออ นั่นก็ปางหม้อมันน่ะเนาะ รายการธรรมะคลายเครียดเจ้า เออ ถ้าเจ้าลุงฟังเนี่ย ก็จะได้ยินเสียงเปิ้นบ่อยอยู่ เออ เปิ้นก็เข้าในทีมงานนะ บ่ใช่ทีมงานเจ้า เปิ้นจั่งโทรมาเนาะ คนฟังน่ะกะ อ๋อ คนฟัง พ ระคุณเจ้า ปางหม้อ เชียงดาวอะเนาะ เจ้า ก็ได้ยินอยู่หรอก เปิ้นว่าไปแถวเชียงดาว ว่าได้คืนนั้น วัดฝายหินนี่นั้นจะธรรมดานะเนาะ โอ้ วัดฝายหินนี่ไปไกลเนาะ ไกลมันอึกขยึกไปถึงปูนน่ะ ถึงอันปูนน่ะ อันเวียงแหงน่ะเนาะ เวียงแหงแต่ก็บ่ถึงนะ มันข้ามดอยไปหลายเนาะ เจ้า ต้องก็ได้ยินตางปูนมาพ่องมา ไอ้หยังก็ เวลาเสาร์อาทิตย์นะ แม่ไอ้หยังก็ ตางแจ้ห่มอะ อ๋อ ครับ แจ้ห่ม เจ้า แม่หยังก็จันทร์ฟ อง แม่หยัง อ๋อ แม่ฟอง แม่จันทร์ฟอง ปงดอน บ่ครับ บ่กะ แม่ตา แม่ตาในเขา นั่นน่ะ เปิ้นฟังอยู่ แล้วเปิ้นบ่โทรเข้ามาเน าะ เปิ้นจั่งโทรมาหาตุ๊ลุงอยู่ กำเจ้านี่นะ ในรายการ เจ้า นี่น้องเอิ้นไปเนอะ ก็นี่เสาร์อาทิตย์โทรมาหา รายการธรรมะคลายเครียดของเนอะ ยายพรก็โทรไปพองเด้อ อีกอะเนาะ ครับ ขอบคุณเด้อ ครับ โยมพิสมัย ก็ได้ฟังเปิ้นน่ะ เปิ้นโทรหาตุ๊ลุงทองอยู่เด้อ โยมพิสมัย ตอนนั้นเปิ้นเท่าใด๋ เปิ้นสาวอยู่กะเนาะ เปิ้นจั่งโทรไปหาตุ๊ลุงทอง ก็ฟังนำ โอ้ 20 ปีตี้แล้วกะเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า โอ้ ลุงโอนมาแล้ว ไอ้ตี้ก็แล้วก็เหมาะมาซะก่อ น นั่นน่ะ เจ้า ลุงโอนกินนอกปอกในไปว่าหยัง เจ้า กินข้างนอกปอกข้างใน บ่ได้ไปจั่งใด๋ทุกมื้อนะเนาะ บ่ได้ไปไหน ตกงาน อันเฝ้าวัด อันเฝ้าวิทยุเนี่ยกะ เฝ้าวิทยุเนี่ย หลวงอาจารย์เปิ้นบอกว่า วันนี้เปิ้นไปอันนี้ เปิ้นก็ ไป วันนี้เปิ้นไปลากผาสาท ครูบาตื้อ อ๋อ ประดิษฐานเปิ้นเอาขึ้นผาสาทเม้นใหม่ นกหัสดีลิง วันนี้กะ ตางบึดก็ขึ้นบึด เปิ้นก็ฟังเทศน์ฟังธรรม ก็อันนี้ไม่ใช่พระราชทานนะ ประชุมเพลิงศพ มาบ่หลาย เหมือนผู้ที่อาจจะมาตื่นเต้นนะ ครับ บ้านเปิ้นนี่ก็ตะป้อการนะกะเนาะ เปิ้นจัดภายในเปิ้น เอาไม่ได้ไปกับเปิ้นนะ เพราะว่าเปิ้น เจ้า จัดภายในเปิ้นเนาะ ไหว้สาเจ้า ขอบคุณเน้อ เอา ตึกให้ยายอ้วนนี่ก่อน ตุ๊ลุงจะพักเตียงก่อนเน้อ พักครึ่งก่อนเน้อ ขอบคุณคืนปอดมเน้อ บ้านทุ่งเรดิโอในปอดมเน้อ ขอบคุณนักหนาของปอดม คืนปอดม กิจการ การค้า การขาย การกุงลุงเริงเด้อ อยู่ดีมีสุข อายุหมั้นขวัญยืน มีโจคมีชัย อ้าว เจริญปอนกันเน้อ เดี๋ยวมาปะกันช่วงที่ 2 กันต่อไปเนาะ